Assalamu alaikum, waangalizi wontsi mdunga wi itaarifa habari yatru ye shisiwa sha Mwali, rehema na amani na zimwendeleni mahala ni wontsi mjiparao. Riparana vano kama kawaida ilo jo mtekeleziani itaarifa habari yatru ye shisiwa sha Mwali. Na zino de zimada zanda na wipanga. Usiku mhuu wa dunia wa umwano na zitrendwa za shufujari zifanyiwao mjitamao isherehilwa huno Mwali. Na imada ya tsahulwa mwaha unu, de umko moja ilo zima hatu izitrendwa za shufujari usoni mwa imdrumshe ne na iwana. Ukosefu wa mafundi harumwa umva wa umtsantsau harumwa idisi ya Nyumashiwa kaisahilisha iwana zioni. Ishama sha iwana mridhiwa na iwana zioni wa ilikoli ya Ikra walahikiwa harumwa ishiwanza sha avion sha Bandar es Salam, baanda wanda na warenga fuvu harumwa malangadzo ya swanaa na utamaduni. Habari kamili. Ilio tsahao sherehi usiku mhuu wa dunia wa umwano na zitrendwa za shufujari zifanyiwao imdrumshe na imdrume, ufanyishiha mahafali idjumwa inu huno Fomboni. Na yayarengiwa fuvu na madhwamana ikao walawa harumwa izintsanantsa za intsi. Na imada ya tsahulwa mwaha unu, na rikebu moja ilo zima hatu izitrendwa za shufujari zijirisiwao imdrumshe ne na imdrume. Tijara Swalihi na Chan Mohamed Elamine waka hadhiri. Usherehilwa ye djumwa inu harumwa umji wa ezi wahe lesiwa la Mwali Fomboni, usiku mhuu wa dunia wahe mnaijana ne zitrendwa za kifujari zijirisiwao ye mdrumshe ne mdrume. He shwabaha shinu, tengwe jinji lirenge fuvu harumwa ye sherehe inu, minhum Madame Loub Yakout Zaidou, waziri waho unono ikao haka wakili ye rais wahe daula Azali Assoumani, madhwamana wahe Nations Unies, na na ye madhwamana wahe ye mbawa ya hifadhu, na madhwamana wasaya wahe ye ntsi. He shwabaha shinu, hutuba zinji zitekeleziwa hadhiri na tengwe jinji la wanajizijana wa maha mbali na mbali. Na ze hutuba zinu zikavumbua ze haki zahe mwana, wajau, no mhifadhu wahe mwana ha made heli ya sisindria ye muhafidhu wahe lesiwa la Mwali, Mohamed Said Fazul. Upande wa Mariam Sila ikao haka wakili ye UNICEF, hasisindria harumwa upande wa ukahaini mwana, nge ladhimu yahundrane ne na hifadhu, ili ulata ye zitrendwa za peu. Ndrongo ikao iyo haki yahahe. Upande wa wandru ikao waka ushuhuliha no usiku unu, no mtiondziani wa usiku unu, shinu ndo shwabaha sha udai ze haki zahe mwana, sha wajau na udai o muhifadhu ye mdrumshe ne mwana. Mwana ilazimu yahundre ze haki zahe, ma parents wavirilie hakuu ye malezi, handani watie shioni, wawanike dzina, wawasomeshe, ili wajua ukaya mwana nde maudu yahe Komor, yavo ilazimu yashangiriwa, yashishiliwa, yahundre msomo, yahundre unono, yahundre mbasauo wa home kayo hahe, hata yarendehe mrulo na swiha njema, ha ukaya e maudu yahe Komori nge lalao harumwa e mihono yahe o wana hatu. Sontsi pia, ra mbaba, ra mdzadze, ra raia sontsi pia, ro malahoni, ro mirani, ro midjini, sontsi pia, hena mnenga bide yake dhwamana kana ho lutte ne zitrendwa zinu zinketuni la sirikali. Ndo eshelezi za ukaya ye mada ya tsaulwa unu mwaha he sherehi inu, ndo mkoba dzima ha sontsi pia, ili uzima hatu e zitrendwa za peu zijirisiwao ye mdrumshe ne mwana. Ha zinu, ho saidia ye sirikali, ili uwana ne bwana inu, ngai joka afdhwal. Harumwa mva unu unu, ha munasaba wa isherehi ya usiku mhuu wa dunia wa umwano na zitrendwa zifanyiwao imdrumshe ne na imdrume, ufanyishiha malangadzo ya boli huno Mwali. Ifinali itezwa iyaho wa inu upande wa iwandrwashe, baina ishama sha boli sha Salamani na ishama sha boli sha Djwaizi. Upande wa iwandrwame, yaka mazama maili ya umuji wa Djwaizi de wanda na ushindana. Zaharia Madi Kassim na Chan Mohamed Elamine. Ha munasaba wa usiku mhuu wa dunia wa udailia ze haki za imwana, ne na uwana na zitrendwa za peu zijirisiwao imdrumshe ne na imwana, ili kungumanyo la UNFPA ha msharikiano na imbawa ya Service d'écoute ya ishisiwa sha Mwali, wande na utia ndziani malangadzo mbali na mbali, miongoni mwayo de malangadzo ya boli, wayatia ndziani harumwa zilikoli. Malangadzo ya boli kao yaendelea iyaho wa inu, harumwa ishiwanza sha boli sha El Hadj Ahmed Matoir sha Fomboni, hadhir mwa imadhwamana mbali na mbali ya intsi, ne na tengwe jingi. Upande wa iwandrwashe, ika de i Belle Lumière ya Djwaizi na Etoile du Centre ya Fomboni, ndo wanda na usikana. Ushindzi ikao ulawana na i Belle Lumière ya Djwaizi ha magoli maili ha kabu. Upande wa iwandrwame, ika de i ekipe ya Collège Rural ya Djwaizi na i ekipe ya Messe uho Djwaizi, ndo wanda na usikana idjumwa ino harimwa ishiwanza sha boli shino shino sha El Hadj Ahmed Matoir. Ama ushindzi ulawana na ilikoli ya Messe ha but moja ha kabu. Iwaziri wa unono aliyo na zidhwamana za iraisi wa idaula ya Komoro Azali Assoumani, de anda na utowa imabambu ya iwandru ikao wafuzu harimwa lidangazo la boli lino. Ino namna ya usaidia imashababi, ha ivo ikao wao ndo waliyo wa mwando wa utangulia harimwa mwano na izitrendwa za peu. Ulawana na izinatija za parihanwa harimwa mwaha uno, kazisi za peu tafauti na imaha ya vira, wala baishani zitrendwa za peu nge zindao na urenga nguvu vavu na vavu. Harimwa mva wangina wa i taarifa habari yatru, i wakala wa UNICEF huno Komoro, Maria Masila, nge jiparo harimwa ziara za hazi huno Mwali. I yaho wa ino, ajitekeleza harimwa umuji wa Domoni, harimwa lijera la Mombasa, ha udungana na i warumishi wa hazi wa UNICEF, ili wenda uona ha wadhihi izi hazi zifanyiwa na i wandruwashe wa Domoni, harimwa umva wa matsunga ya mbuzi. Maelezo zaidi nariyadunge moja na Zaharia Madi Kasim na mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Umjo wa ujumbe wa UNICEF huno Domoni harimwa lijera la Mombasa watanguliwa na i wakala wa UNICEF huno Komoro, Docteur Mariam Sila. Umuhimu ndo uja uonana na i wandruwashe wa umuji uno walio na i barnamaji ya ufanya i matsunga ya mbuzi. Ulawana na i mahadisi wayafanya, wandruwashe wano kawalisha uvoshelea marahaba ha izi jitihadi zifanyiwao na likungumanyo la jumuiya ya madaula, yani UNICEF. Baishani zihazi zao nge zendao ha i namna ya lazimu, ama ngwana wajau taabu wazienshiu harimwa izi hazi zao zino, minhum kawasi na bahano wastahiki wa uhifadhi izi mbuzi wakati bushukao izi mvua, be wajau na bahano wa utia i maji ili uzinosa. Baanda ya i mahadisi wanda na uyafanya na ujumbe uno, ujumbe uno wande na uona i mikabala miraru izi mbuzi zino zendao na ulelwa. I wandruwashe wano wandao na ulela izi mbuzi zino waonesa wajau i furaha yao ha umjo wa i wakala wa UNICEF harimwa umuji wa Domoni, na wao ngwa utajiao ha mara yangina i makungumanyo ikao wandao na uwasaidia, minhum nde UNICEF, wawasaidie zaidi ili wajue waendese ndro izi hazi zao zino zile zijue zende usoni. Jiviwa rangu i wandru watru warivingia i shefu, ikao mba nde shefu muhu wao, ata aja ariona wasi arilaulia, nda aona na i matsunga yatru, aona ajiviwa, babo heli ajiviwa, de heli rajiviwa wajau ne, mana vavo ngerihisiu mba waye ajiviwa, ata ritsopara mavuna malibwavu ya zaidi ya erilio nayo yayo. Lazima warisaidie, rishinde rende usoni, rishinde wana watru riwasukume ata wasome, watimize misomo yao, waja ripare vano na mona unono ka Mwenyezi Mungu avenze. Deo yesheledza wajau ka i barnamaji ya matsunga ya mbuzi ino nge ihendesewao na mazama mararu ya wandruwashe ya umuji wa Domoni, na ka kila shama vano nge ina wandru 10. I anzima ino deo saidia i maendeleo usoni ya umuji wa Domoni, be wajau na ujisaidia wakati ikao mndru alio na mihima. Tsitu itsovungudza usikini na ubure. Ngirendeleo na i taarifa habari yatru, mkentsi wa ujimlisa izi hazi zafanyiwa harimwa umwaha uno na i barnamaji ya Compass uyendelea huno Mwali, hadhiramwe madhwamana wa intsi washuhulihanao na i swiha. Madhumuni nde utsaha ujua izi hazi ikao zafanyishiha umwaha uno. Halda Hamidi na Chan Mohamed Elamine. Mkentsi wa ujimlisa izi hazi zafanyiwa harimwa mwaha za i barnamaji Compass ufanyishiha huno Mwali, na uwo ukoendeswa na Aboubacar Said Ali, mwanzishi jimla wa i wizara ya unono. Harimwa mkentsi uno, izi hazi zafanyishiha harimwa mwaha wa 2021 wenda mwaha wa 2022 zielehwa ili ha utsaha ujua izi natija zaparhano. Shika shabaha sha utwalia ne na ufikiria izi hazi zalazimishiwa zifanyishihe harimwa mwaha wa 2022 wenda mwaha wa 2023. Ka kila mwaha kana barnamaji. Barnamaji ya mwaha jana ikarongoa tufanya ndrini, ndrini dafanyishiha. Est-ce que ndrongo zende za kara za décidé zafanyiwa? Tele zafanyiwa mana ndrini? Et puis, ma, après, kare maliza ndrongo zo, je ruone zo fanya mahani par rapport na projet no. Zino projet suspension za Banque Mondiale, zino projet muhimu, ma zino projet zingiao harimwa msaidio wa onda harimwa falsa fanya tolo na muhu ya daula, na onda harimwa émergence 2030. Mana projet ino nge saidia ha nguvu zi unono na zi lapitali za mabavu. Donc, leo, ino projet itsahao u former wandru, ino projet itsahao zana, ino projet itsahao ambulance, ino projet itoa mapesa, no ngolo PBF, ino projet ifanyo ndrongo nyengi ikao nge usaidia ha nguvu unono wa i wakazi, surtout wa walio mijinze. De wesheledza ya uka i barnamaji Compass nge ngiao harumwa i maendeleo usoni ya i swiha huno Komor, ususwan harumwa i shisiwa sha Mwali. Na iyo usaidia i majumba ya dzihiro mbali na mbali, ha utoa zana za kiutwabibu ne na zangina. Hazi zingiao harumwa i barnamaji ya muhu wa i daula ya Komor, ya uhedza ujuu i ntsi ulawa vano ata u mwaha wa 2030, harumwa i miva mbali na mbali ya i maendeleo usoni. Harumwa umva wa msomo, i lycée ya Nyumashiwa iparhano harumwa lijera la Mlejele, ata upara leo nge na tambu za mafundi. No ko itsotsongesa i wanazioni wano wamalidze i libakia la handa la umwaha bila usoma baandhi ya matière. Tsi de uyo tu, be wajau i likoli ino nge na tambu za mwenje. Maelezo zaidi nariyadunge moja na Munibu Amir. Rangu mngio likoli wa i tarehi 3 ya Oktobru ralawana yo uja, i lycée ya Nyimashwa nge na ukosefu wa mafundi wararu, minhum fundi wa mati, fundi wa physique chimie, nena fundi wa siansi. Ndrongo ikao ya tria hamu i madhwamana wa i likoli ino, banda ikao mbatsi hale vavo libakia la mwando la shiwanazioni litsoka dzakifu. Haizo, i dhwamana muhu wa i lijumba la msomo lino a tria barnamaji ndziani, ile uruhusu i wanazioni wa i shumba sha segondi, washinde wapare msomo wa siansi. Ulawana na i zumba za baki, ukosefu wa i mafundi ano, u tria tambu nziro harumwa i barnamaji ya umwaha, nena u msomo ha ujimlifu. Nge na tambu ya fundi ya scientifique wa siansi, yande hirwa SVT, nge na tambu ya fundi wa PC, yande physique et chimie, nge na fundi wa tambu wa mathématique. Vavo wasi ha nguju kidhwamana, ti shindi ti fanya zi rapport zangu, waonesa i sirikali amba ngamna manki ya mafundi, vavo twaberesha zi rapport ya i mwahambia, be ta upara leo, tsa para jawabu, hebu yao kamba wami ngamjere, hebu wami njo shinda. Vavo nusu ya zi klasi zangu ngam para manusu ya wanazioni wa kensu wazuliwa, na iyo kesi njema, mana ino wanazioni ano inde meso ya Komoro. Banda ukosefu wa i mafundi ikao parihwa nao harumwa i lycée ino, be wajau na tambu zangina ngezi vavo, minhum, ata upara avasa i jumba la msomo lino, loka lina uhura, nge lina ukosefu wajau wa mwenje, ile wajua waendelee na zi hazi zao, nena tambu za maji za vavo na vavo. Haizo, i lycée ya Nyimashwa nge i mbali ya ushinda ijibu mahutajio ya jumba la msomo. Wakati uja ya ukai madhwamana washuhulihanao na zi habari zino, wanyamilia lisuala lino, ile washinde wapare shawiri mwafaka, ata i wanazioni washinde waendelee na i misomo yao ha i namna ya lazimu. Hoka dzakifu i taarifa habari yatru, i shama sha i hiwani mridhiwa, na i wanazioni wa i likoli ya Ikra, wale na ulahikiwa harumwa mfumo unu hunu Mwali, banda wale na urenga fuvu harumwa malangadzo ya swanaa na utamaduni. Ndrongo ikao ya jivia zaidi i wa Mwali. Maelezo zaidi na Riaduke pamoja na Soron Tibura Madi na mapicha ya Bakar Kasim. Banda wanda na urenga fuvu harumwa malangadzo ya ngiao harumwa utamaduni na swanaa, i wanazioni wa i likoli ya kinafsia ya Ikra, nena i shama sha wandruwashe wa Mwali, wawaswili harumwa i shisiwa shao, na wau warengwa ha mfumbatu harumwa i shiwanza sha ndege sha Bandar es Salaam, na i madhwamana wa i likoli yao, wadzade wao, be wajau na wakaribuni wao. Harumwa umva wa swanaa, i mashababi wa Mwali, walawa wavili harumwa grupu ntsanu, zalawa harumwa i zisiwa wananya mbali na mbali. Ushinzi ikao, wava uaminifu usoni mwa baadhi ya wandru, wajitolei harumwa umva unu. Njo benzana, ni wanya wika amba na ka para ufanya ari, amba na ne kangwa dessin wasi négligé mana ge na mana tiano wasi kara para ufanya, be rende nde rwa shindi après, utan rongo amba na, tso jua tarde mwenze, elwane kango bo, concours zangine sifanywa urtsohiriwa, nde wabo wasi négligé. Vavo harumwa i festival yo buka wandru wengi, presque délégation ya 50 personnes waka lavonze. Buka harumwa i Océan Indien pia, buka ndino Égypte, buka Arabie Saoudite, buka harumwa zi nti pia Afrique, Sénégal, ndrini Farantsa, wadja ko présenter ndrongo za harika, kila ndro ko présenter harumwa nti yao. De ujua ya uka, i malangadzo yanu ya trilwa ndziani, aini mwaha wa vili, na ishama sha wa Komori wa nshi uho vwenze. Ino namna ya utsaha, uvahuba i mashababi wa venze utamaduni na iswana ya Komori. De harumwa i nukutwa ino de rida wana wakamilisha i taarifa habari yatru ya shisiwa sha Mwali. Ama kabla ya wasulahana, asoda na mtekeleziani izi mada ikao za kazada na wipanga. Usiku mu wa dunia wa umwano na izi trendwa za shufujari zifanyiwao umji Tamao isherehilwa huno Mwali. Na imada ya tsahulwa mwaha uno, de umko moja ilo zima hatu izi trendwa za shufujari zifanyiwao imrumshene na imwana. Ukosefu wa mafundi harumwa umva wa mtsantsau harumwa i lycée ya Nyimashwa kaisahilisha iwanazioni. Ishama sha iwani mridhiwa na iwanazioni wa ilikoli ya Ikra walahikiwa harumwa ishiwanza sha avion sha Bandar es Salam, banda wala na urenga fuvu harumwa malangadzo ya swanaa na utamaduni. Wangalizi wandzani, ata bande taarifa habari yatru ikaza ukifu, na wasigari mbushuri yaoni mbise barnamaji njema pamoja na televisheni ya twaifa. Na mkwaheri.